Yeah. Back dog. Are you ready? Bimoba to the world concert. The bɛ sɔnu nan ki baat na mana. Bimoba Charity Foundation present Bimoba Music Award 2021. This year more fire. Faa be siaminba kur baat tan support a favorite musician. Musician baa kan mi gbat u daanu ŋaa ki gbi lau. Date na hi tee 27th of December to 29th of December. 27 na hi tee kifi te masa. Timm na yanfaala na kur saa some 27th of December, timm na float from Kumale to Bunkpurugu. Timm na yanfaala na kur di tee 2 hours journey. Timm bus mba, police mba sii guide, ne 28th of December hi tee football games and many games. A faa be sia mba favorite game ki tan teen ne daaŋa. 29th of December tee main show. A favorite artist mba kan mi gbat u daanu ŋaan ki mi lau, bi baa nyi bato doo, Togo, Benin, Burkina, Côte d'Ivoire. Venue, Bunkpurugu SHS Park. Bet timm mba Bimoba kunkɔɔdaan hin bet daar. Media partners: GTV, One HD TV, Sagani TV, Wildiana FM, Scarp FM, Radio Savannah, Lom FM, Radio Mago, Ampripri Radio, Quality FM, Radio Kotoisie. Faa be siaminba kur, Bronya saman 2021 di tee fin jendro pwe. Bunkpurugu hau be na, be na. Mi kunga nki fidua soo Yennu naa mi na.